Agoo nyinyimɛ, wɛ he nɛ nyɛ ngɛ hyɛ nɔ, Somanya Ogome Abokobi Junction ji nɔ nɛ, blɔ ji nɔ nɛ. Right? Somanya Ogome Abokobi Junction ji nɔ nɛ. Nɛ mo hyɛ bridge inyimi, mo hyɛ bridge, hyɛ bridge, hyɛ bɔ nɛ ba da ha. Hyɛ bɔ nɛ bridge nɔ ba da ha, na ngbe fo si jan, nɛ ni ba mi nɔ, nɛ ni ngɛ pla, nɛ lɔli ba ngɛ mi sɛ, na ngɛ puɛ. Hyɛ bridge. Na a le kaa bridge nɔ e puɛ ki hu nɔ. Mr. Kupualor nɛ ji Somanya Yilo MCE ɔ, e le kaa bridge nɔ e puɛ. A dem ke e le, nɛ e be ɔ ngɛ lejɛ ɔ every day. Right? A pee campaign kɛ be ngɛ lejɛ ɔ tso pɛ, nɛ e le, a lɛ tsɛ daa nɔ kɛ ba hyɛ nɛ e le. Nɛ kpale sɛn tui ji ɔ, a we tsɛ nɛ pee video nɔ, e ke e ma ba nɔ mi 2 years ago, nɛ e ma ba na bridge nɔ mi. Nɛ e send video nɔmɛ kɛ ha ni hu se a pee we nɔ ko ngɛ he. Ogome, Somanya, Abokobi Junction ji nɔ ngɛ Yilo. Se a pee we nɔ ko nɔ ko ngɛ he. Nɛ i kɛ nyɛ jɔ, ke pi o nɔ de kɔ a ke wa mi jɛ. Right? Wɛ i de nɔ ko ngɛ Mr. Nyakotey, Yilo MP ɔ. E ki jɛ lɛ. E ba mi jɛ gidigɛmɛ. Ko de kɔ a ke wa mi jɛ, kɛ nyɛ ke wa pee kɛ? Yilo MCE kɛ Yilo MP, wa Klo nyadali ɔmɛ, kɛ nyɛ ke wa pee kɛ? Nɛ Mr. Nyakotey ki de kɔ ke ni mi nɔ fɛɛ maa ba. Ni mi nɔ fɛɛ maa ba. O ya be kɛ pee campaign ngɛ lejɛ ɔ, o be ngɛ blɔ nɔ nɔ kɛ pee campaign ngɛ lejɛ ɔ, Mr. Nyakotey. Blɔ nɔ nɔ wa hyɛ nɔ, o be nɔ ya pee campaign ngɛ lejɛ ɔ before. Lɔ o le problem nɔ loko o win election po. O le problem nɔ. Wa de we ke o kɛ sika ya pee, imi kɛ nyɛmɛ de, i de we ke Mr. Nyakotey, o kɛ sika ya pee. Se ɔ, hi MCE ɔ fire every day, hi lɛ fire, hi lɛ de ke ya pee, ya pee, ya pee, ya pee, hi lɛ de every day. Nɛ wa le kaa mo MP ɔ, o ní tsumi ji mo hi de, nɛ o ngɛ de nɛ lɛ pee we. Right? Se mo hu nɛ o win election nɔ, o ma o nya. O ngɔ V8 blɔ nɛ o maa hi mi, V8 ɔ kɛkɛ o bɔni hi mi nɔ kɛkɛ ta. Mr. Nyakotey, nɛ o ba he nɔ, e sa nɛ mo de e pee kpa o, Nyakotey, e pee kpa, e pee kpa kraa, Mr. Nyakotey, wa maa hi o kɔ sem chair every day. Nɔ mi maa fun so wa maa de. Mr. Kupualor, Yilo MCE, Mr. Kupualor. O le ní nɔ, o le problem nɔ. Mɛni sane, what is the problem? De wɔ nɛ nɛhe loko ní nɔ hi fix ma da nɔ. De wɔ nɛ nɛhe. Tsa pi ní tsu ngua ji nɔ. Tsa pi ní tsu ngua ji nɔ kraa, tsa pi ní tsu ngua. Ko hla iron rods, right? Ko hla cement, nɛ o hla ní bridge dɔ maa hi peemi. Ko hla engineer, e ma ba pee bridge dɔ. Wɛ nɛ wa de nɔ nɛ nyɛ ba pee we, wa ma ba ba sika, wa ma kpa, ma ba kpa ni pɛɛ, nɛ ma bua sika nya, nɛ ma ya pee. Bridge nɔ nɛ nyɛ pee we ɔ, ma hla sika, ma donate, imi tsɛ ma ngɔ ye sika kɛ donate ekomɛ. Sika nɛ maa piɛ, ma ba kpa ni pɛɛ, na kɛ sika ma ba nɛ ma dla, nɛ zo maa gbe nyɛ. Right? Nɛ zo maa gbe nyɛ kɔ ba ba ngɛ nyɛ ní tsumi tsu ha nyɛ. Zo maa gbe nyɛ. Nyɛ tsumi kaa.